आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। कई करी रिया हो? भाई, मारो तो माथो दुखी गयो उनी सोनिया गांधी के मनाई मनाई के। उको मारे पास फोन आयो ने, के, के तरी तू मारे पास आई जा। तो मैंने क्यो, देखो, मैं तो सफा नटी गई। मैंने क्यो, मैं बिल्कुल भी नी आऊँ इनी बखत तो, तमने ने तमारी पार्टी ने जो इनी बखत अपना देश का प्रधानमंत्री का लिए ओछी भाषा वापरी है नी पूरा चुनाव में, उससे मारो भेजो बहुत भंड हुई गयो ने, मैं तो रिसाई गई हूँ, बिल्कुल नी आऊँ मैं तो तमारे पास। के, के तरी, ऐसो मत कर तू, एक बार मोदी जी के लिए मैं माफी मांगी लूंगा। ने वा तो रोए ने पछाड़े, रोए ने पछाड़े। मैंने क्यो, भाई, कोई ऊंच नीच नी हुई जाए, ने अटैक वटैक नी आई जाए, तो गई मैं दौड़ी दौड़ी उका पास। तो भाई, वा तो ऐसी रोए, ऐसी रोए। मैंने उके शांत करियो, मैंने क्यो, थोड़ी सी घबराए मत, थोड़ी चुपचाप बैठी जा। ने ठंडो पानी पिलायो उके मैंने। भाई, पानी पी के वा बोली, तू मोदी जी के नी लाई? तो मैंने क्यो, देख, मोदी जी का पास दो घड़ी को ई बखत नी, अभी उनका घरे नया गेहूं आया है, तो वे सुपड़ो साफ करी रिया है। तो के के, सुपड़ो कई होवे? तो मैंने क्यो, उससे नी कंकर ने कुस्सी ने कचरो ने बगदो सब साफ हुई जाए। तो बहुत जरूरी काम करी रिया है अभी सुपड़ो साफ करने को। तो के, के अच्छा, तो अगली बार इनके मार से मिलाने जरूर लाजे। ने के, के देख तो, हम तो चुनाव बिल्कुल हारी गया, मैं कई करूँ? मैंने क्यो, कई मत कर, ये सब तमारा ही पाप है जो आगे आगे आई रिया है। अब थोड़ा दिन बैठी के ना भजन कीर्तन कर थोड़ा। तो के, के एक भजन तो मारे आए। तो मैंने क्यो, हाँ सुना। तो के, के हरि ओम हरि, दाल भात कढ़ी, कांदा रुपये धड़ी, ने सास बहू लड़ी, ने देवर ने छुड़ायो, तो उके भी पड़ी। मैंने क्यो, कई गई री, तो कौन सा भजन है वो? तो बोले, देख तो, मारे तो इनी दाल भात का भाव याद आई गया, मारे तो ऐसो हुई रियो चुनाव में, ने मैं तो मारी सास का नक्शे कदम पे चली ने चुनाव लड़ी, फिर क्यों नी जीती मैं? ने मारे देवर होन ने भी क्यो तो कि हम तमारे बचाई लांगा, तो उनके भी पिटी गया, वे भी पड़ी उनके। तो मैंने क्यो, कौन है थारा देवर होन? के, के सिद्धू ने सिन्हा। मैंने क्यो, वे खुद तो अपने पार्टी का नी हुआ, गद्दार होन ने, थारा कई होता? मैंने क्यो, ऐसा बेंडा बेंडा बंदर होन के तूने फौज में भर्ती करी रखियो है ना, तू कहाँ से जीती जाती? ने मैंने क्यो, तू थारी सास को नाम तो बिल्कुल भी मत दे, उनसे तुलना बिल्कुल भी मत कर। उनने कभी भी ऐसी ओछी भाषा को इस्तेमाल नी करी और कभी नी वापरी उनने ऐसी भाषा अपना विपक्षी होन का लिए भी। तो वही बोले, सही की री तू, अब मैं कई करूँ? तो मैंने क्यो, कई मत कर, तू थारा राहुल गांधी के भी थोड़ो समझाई ले। ने उके वापस बोले कि ने उको ब्याव ब्याव कर, बेचारो बेंडाई रियो, ने उको दिमाग खराब हुई रियो, थोड़ो दिमाग रास्ता पे आएगो उको। बोले, हाँ, तू सही की री है, पर मैं इतनी बुरी कैसे हारी गई? मैंने क्यो, तूने अपने देश की सेना पे भी बिल्कुल भी भरोसो नी करियो है नी। तो के, के तू ही बता कि मैं रात से F-16 के कैसे मारी सके, इसीलिए मैंने क्यो सबूत दो, सबूत दो। तो मैंने क्यो, अच्छा, उना स्ट्रांग रूम में मैं भी थी नी, ने बहुत दुखी थी अपनी सेना ने अपना प्रधानमंत्री। तो भाई, उनने सेना के बिल्कुल ऐसे आर्डर दियो कि युद्ध कहाँ तक टालियो जाए, द्वंद्व कहाँ तक टालियो जाए, तू भी राणा को वंशज है, फेंक जहाँ तक भालो जाए। तो सेना ने वैसे ही आदेश लियो है, ने उना जोश से काम करियो सेना ने, तो क्यों नी करी सके सेना? के, के हाँ दरी, तू सही की री है। मैंने क्यो, आगे से कभी भी नी जातिवाद का नाम पे, ने हिंदू मुस्लिम का नाम पे वोट मत मांगजो, देश की एकता का नाम पे वोट मांगजो, ने अच्छा अच्छा काम करी के ने वोट मांगजो। मैंने क्यो, अब तो मैं जाऊँ, मारे तो गर्मी का काम है, खूब शरबत बनानो मारे तो, ने अचार डालनो है। अब कई करा भाई, वैसे तो मैं नी जाती, मारो बहुत गुस्सो आई रियो तो, पर अपने यही संस्कार है नी कि कोई का सुख में भले काम मत आओ, तो पर दुख में तो जाना चाहिए, तो फिर गई, अब कई करूँ।